¿Sabías que una picadura de flebotomo, un insecto muy pequeño, puede causar leishmaniasis? Esta enfermedad puede producir llagas en la piel y, si no se trata, afectar órganos importantes. Protégete usando repelente, mosquiteros y mantén tu casa limpia y libre de malezas. Cuida también a tus mascotas con collares o pipetas repelentes. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Pütüjaa aa'ulu wane shiküin wuchii, flebotomo müsü, nia chi ishisükai. Aapüsü tü wanülüü leishmaniasis münakat, müinka jikülü jia. Jütüjaa aa'ulu tü wanülüükat, aapüsü tü ata, itta ata, jümüin wane'eway jukua arurutsü süta wayuu sütüma. Che'ojaakalaka ma'i jütüjaainjatüin saa'u. Jaa'inmajiraapa, jüshule'erapa tü süshule'etkat alijuna sünain süta, otta kotooteein jia waneepia, wule jipiapa'a. Otta nnojo yarüttüin mojuui jü'ünaa tü jipiakat süsüntajüin tü wuchiikat jünain. Jaa'inmajiraapa waneepia, jaa'inmajira türa jümülüinkat erü, muusa. Ju'loojiraapa nüpüla anainjanain naa'in, nüpüla jooinjanain jia jünain. Jünüiki jümüin tü EPSIkat Anas Wayuu, eesü waneepia jümaa, jünain aa'inmajirawaa jia. Jünaja'uchi wayuu tü atüjasükat süpüleerua anaa.